Aduh, ya Allah. Wah, ini Mbok. Yang dibersihke belum ini, ini nak lalat. Ayo, kan. Nah. Bukan, kemoceng di sini mana? Nah, kau ni, bulu. Main ni bae, Maria. Mendak katik kemoceng bulu ayam. Iya. Tadi kan lagi sedio. Ah, siapa main ninyo? Tengok nah, oi, kau bersihke dah ini tadi pagi. Siapa yang nak datang? Kalu-kalu kagek kita nak kedatangan banyak uwong. Oh, gaya Wak Cek ni lain nian ya, dengan Wak Abah. Ah, aku kalu nak cerito Wak Cek ngono apo memang kami duo beradik. Cuma kalu jingok seni tampannyo memang belagak Wak Abah kamu. Oh. Ya. Cuman kalu kalu kita ni biasa-biasa bae. Kalu perekonomiannyo? Ai, dak juga, sama bae. Tergantung orang menilainya. Iya. Ah. Tapi Wak Cek ni memang dari bujang dulu bergaya. Iya. Lain dia dengan Wak Abah kami tu. Woi. Kalu nyingok ke Wak Abah tu memang belagak. Cuman oleh nyingok gaya dia tu cak itu, itu faktor. Faktor apa? Lahir di dukun. Hah? Oh? Lahir di dukun. Wak Cek di rumah sakit apa, Wan? Bukan, dukun juga. Ya, sama iyo, kira iyo. Ujung-ujung. Iyo, dak, berarti sekarang tergantung wongnya masing-masing. Benar, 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 benar. Dak juga, tergantung giat dan kegigihan kita. Iya, iya, iya. Inilah kami nah, alhamdulillah, masih di warung. Ya, bereskelah dulu, kagek ada tamu. Rapikelah kalu. Mungkin kagek ada banyak tamu yang datang. Iya. Aku ni kalu nyusun sini ada Wak Yadi kan. Tidak. Wak Yadi galak Lalat. Oh, lalat, iya. Galak protes Wak Yadi amen disusun tinggi-tinggi. Boleh dak disusun, Wak Yadi? Boleh Wak Yadi ya? Boleh ujinyo, lajulah. Boleh. Jadi ngomong-ngomong mana lari sapu warung ni? Iya, Mak. Ya, begoyor, zaman di masa pandemi corona ni Wak Cek jangan dak tahu, Wak Abah tu galak seminggu sekali ngilang. Wak Abah tu? Iya, jago warung ni kami berdua nilah. Oh, hati-hati. Ngapo? Ada main biasanya. Main apa, Wak Cek? Wak Abah tu kan kanji. Nah, mak mano ni nak jadi pulo. Nah, budak dio tadi. Tengok aku benyuk ke, dio balik ketemu aku. Hati-hati be, nak ngisi. Oi, ponak Wak Cek lah nak ngisi pulo. Kalu ngisi mak ini Maria lemak, ado keuntungannyo. Apa? Itu ada wong dalam. Kalu begawe cepat diterimo. Ada wong dalam. Oi, pacak dah Wak Cek ni. Sering-sering Wak Cek tu main ke sini, jingoki warung kami ni, nah, sepi nian. Aku tu bukan apo, galak bae nak main sini. Kagek uji kamu nak ngutang. Ya Allah, apo dio isi kami ni kopi, permen. Ujak ngutang kelak dak apo-apo. Iya. Maria ini, kamu ajak Maria nunggu warung ini, walaupun kamu isi permen, isi kopi, Maria ni samo be miaro pesugihan. Duit datang dewek. Toyol kali aku. Idaklah, kami ni kan sekarang dak nerimo cash lagi. Oh, iya, iya. Semenjak corona ni kan. Semenjak corona, iya, jadi kami barcode-barcode itu kemarin-kemarin. Iyo, dak main lagi. Iyo. Oi, Maria ni banyak nian yang kepacak. Masih dak berlanjut itu. Ai, dah. Dak apo-apolah begoyor. Namonyo kito ni melok zaman. Benar, benar, benar. Jadi, Wak Abah ke mano? Nah, dak tau dio mudik ujinyo ke Muba. Wak Abah tu lagi ado kegiatan. Benci nian aku. Ado kegiatan di Muba, berbagai macam rangkaian acara sano, caro wong sibuk. Iyo, biaso caro dio tu kan, mersihke apo-apo. Sian oi laki aku, ya Allah. Disuruh mersih-mersihke. Iyo. Caro dio tu cleaning service panggilan. Men kito ni kan beda, aku baru balik dari Amerika kan. Woi, bener, Cek. Iyo. Aku 6 tahun di Amerika, Maria. Ngapo? Ah, nyari botol Aqua. Samo iyo. Nyari botol. Abah di Muba nyari botol Aqua aja tu. Aku di sini nyago. Nyago warung kito. Nyari botol mineral. Berarti, wah, Ebok, berarti itu pekerjaan turun. Iyo, yang dak pacak digentike. Ah, mak itulah mencaro kito ni, Maria. Iyo, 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 iyo. Caro sendepan bae. Iyo. Hai. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, ya Rabbi. Masuk, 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 masuk. Bintang tamu. Social distancing. Oh, idak, dak apo-apo. Buka, dak apo-apo. Siapo cak dawas? Kalu positif juga. Masuk dia tadi. Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Oh, ya Allah, ya Rabbi, Tuhan. Aku tahu ibu ini. Hand sanitizer. Bukan, ngapo Rian ni nak nuntut itu? Ada tempatnya masing-masing. Bukan apo, Bunda. Kamu ngapo Rian nuntut itu karena pasangan hitam-hitam. Oh, iya. Nak ngecek ke perut duduk sini. Aku kalu bebarak dengan Rian ini, kembar. Kembar. Aku dulu muka aku cak inilah. Sebelum sekarang? Umur 4 bulan nyampak dari ayunan, maka berubah. Nyampak tu kena rai, ya? Iya. Maka berubah. Tapi masih mending aku daripada Maria. Maria nyampak, timpo tanggo pulo, madet. Madet, mak itulah jadi. Kita kenalke dulu, Maria, siapa yang datang hari ini. Wak Cek kenalke kawan-kawan Wak Cek. Iya, dari Amerika. Aku tu, mak be, bukan ngambek-ngambek. Ini kawan kito. Ini namonyo Rian Ermanda. Beliau ini, aku njuk tahu, PALTV baru pertamo buka dio lah ado. Sebelum buka lah ado? Sebelum buka PALTV, dia lah nunggu. Memang aku tunggu. Ada dia. kabar dari Jawa Pos bahwa akan dibangun PALTV. Palembang TV di Kota Palembang. Dak, Wak Cek jadi apa? Jadi presenter apa jadi apa? Presenter. Oh, presenter. Beliau ini presenter, kameramen PALTV. Yang pertama? Yang pertama, 15 tahun yang lewat. Program acara pertama tu Asak Belagu. Asak Belagu. Iya. Ini mau rumah, ini mau rumah. Mau rumah? Mau rumah pertama. Oh, aku tahu dulu, eh. Kapan di PS dulu norong keranjang, Maria norong. Yang muda ini, mana emaknya dia? Inilah Rian Ermanda. Rian Ermanda. Masih mudo, duit banyak, utang kate. Asak belagu pas Rian belum sadar. Ya. Sama Maria dia. Sadar. Maria. Pas sadar tidak lagi. Oi, panjang asak belagu. Dulu Rian ini kena pelet Maria. Nah. Kemana-mana berdua. Kena pelet pula, kan? Kemana-mana berdua. Kuomongi, "Yan, Yan, ngapo aja, Yan?" Galak-galak mandi banyu garam, Yan. Mandilah banyu garam, sadar akhirnya. Nah, ini namanya, sebelah cantik ini. namanya Ibunda Haja Hanida. Amin, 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 amin. Amin. Selaku apa dia? Beliau ini zaman dulu, dia ni manajer program. Waktu itu, eh. Sekarang wakil GM. Wah, baik lah, so. Dak usah nanya cak itu, gitu. Jadi, Banyak duit pasti. zaman Pak Dahlan Iskan, aku rekom, kenyuk memo. Bapak Dahlan Iskan yang saya hormati. Mohon Bunda Haja Hanida dinaikkan menjadi wakil GM. Turun SK langsung. Langsung. SK-nya dia apa, B? Oh, iya. Nah, jadi GM ni, ya. Beliau ini dari 15 tahun yang lewat sampai sekarang dia kalu tidak berubah. Iya, masih mak inilah, eh. Perekonomiannya bagus. Tidak ada. Duitnya banyak, suai lah. Suai lah, men duitnya banyak. Cak ini, kalu Cak Daus muji jangan dipercaya. Oh, tidak juga. Aku ni Bunda muji ni dari lubuk hati yang paling dalam. Tapi memang sikok yang kita wajib tahu. Bunda ni pintar mencari talent, bakat-bakat talent. Benar, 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 benar. Nah, itu. Kadang-kadang kami nak baca jahat, oh, dengan Bunda. Kau jangan salah. Ingat dak kita dulu, 2011, aku MC-nya itu parodi Pampres. Oh, iya. Kita pungut, eh? Iya, kita pungut. Kita pungut kau itu. Iya, Cak Daus, kau jangan. 2010 apa 2000 berapa itu? Ya, itulah kau tu. Mak dak tahu dengan cerita. Itu bukan 2010, ya. Apa? 2008. Umur Pal TV, umur Pal TV 2002. Eh, 2003. Salah. Bukan, 2005, bukan, 2005. 2007, eh, 2008. Umur Pal TV ini sudah 15 tahun. Itu sebelum Pal TV launching. Iya, Pal TV Pal TV umur 2004. Pal TV umur sebelum 1 tahun, aku sudah masuk ke sini. Oh, jadi Iyalah, kita pungut dia dari audisi. Audisi parodi Pampres. Sebenarnya tidak menang karena tidak meyakinkan. Iya, iya. Terus dia nelpon terus. Oh, itu ceritanya. yang malam. Kalau tidak salah, ada Sudah, biar Cak Daus, Maria, ada Maria. Bila, eh? Mereka lagi diskusi. Yalah, kita dengarke bae. Aku sedih, Maria, aku. Kami nak nyapa pemirsa di rumah dulu. Jadi, pemirsa, ini ceritanya lagi kedatangan manajemen Pal TV. Nah, karena Pal TV ini lagi ulang tahun yang ke-15. Jadi kita hadirke spesial bintang tamunya wong dalam nilah, ya. Nah. Iya. Kalu kami nak ngundang bintang tamu Jakarta, wong dak tahu. Dak tahu, iya. Dak tahu. Ulang tahunnya tepat hari ini. Iya, yang inilah di balik layar kesuksesan Pal TV. Iya, iya. Ya, kenali dulu, salah sikoknya ini Susan. Pimpinan redaksi Pal TV. Pimpinan redaksi. Pimpret. Pimret. Pimpret. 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 Apa bodohnya? Jambret, ya? Jambret. Red jambret. Red jambret. Oh, iya, iya. Red jambret. Oh, sele, roti sele. Oh, iya, iya. Ini pimpret, ya? Pimpret. Pimret. Ini Mbak Susan Pimpret. Oktaria. Nah, Mbak Susan ini juga sebelumnya jadi PD Warung Wak Ebok, ya benar, Mbak Susan? Produser, iya. Oh, PD? Wih, wajar kayo. Perusahaan dagang. Wih. Jangan percaya sama Cak Daus. Warung Wak Ebok ini banyak korupnya, dak nambah-nambah. Iya. Makonyo Alhamdulillah, aku, aku masih tetap di sini. makonyo buar, jangan ngajak Maria. Maria ni sisip laju. Oh, iya. Iya, Bun, maaf, Bun. Aku maaf, eh, bukan nak adu domba, ya. Mari. Mak inilah, eh. Mana ada Cak Daus. Saya nak gocap apa dia? Aku tetap di sini. Dia tak syuting-syuting. Tak apa-apa, sekali-sekali dia nyengok kita. Aku tuh, Maria, ke sini ni sedih, Maria. Sedih aku. Akunya ulang tahun dak pernah hadir, ini aku hadir, Maria. Eh, iya, maksudnya spesial kau hadir. Iya. Ojak katik bae ni, Bun. Katik ojak. Katik bae. Mantep, eh. Baserep, baserep. Oleh ojak baca siaran be kau di Bunda. Apa? Sedih nian dia baru dateng zaman ini hari ulang tahunnya. Yang kemarin-kemarin heboh terus ulang tahun kita. Iya, eh? Aku tuh bukan, aku sedih bukan sedih apa aja aku. Aku tuh kepengen kebersamaan itu terulang kembali. Iya, iya, kita hadirkan lagi. Jadi begini, Maria. Jadi, mak ini Bunda, ya. Aku, siapa namanya tuh? Mak Ebok, ya. Ketika kalian sudah berada di atas, jangan lupakan siapa yang membesarkanmu. Kita nak iklan dulu, Bunda. Mbak, Iklan dulu, kaget. Iklan. Potong lagi. Kena marah produser. Cak 2 menit lagi, Ben. Ya sudah, kita nak iklan dulu, pemirsa. Jangan kemana-mana, tetap di Warung Wak Ebok. Ya, terima kasih. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Ya, terima kasih pemirsa Pal TV masih di Warung Wak Ebok. Kita masuk segmen kedua. Ini undang penelpon ya. Maria biasa. Nah, kita mungkin pemirsa di rumah yang nak nanyo tentang bintang tamu kita hari ini, pacak diatori di 0711 380022, ya. Yang nak nanyo mungkin suksesan Pal TV. Nah, ado nian ini, ininya pacak ditanyo, eh, hari ini. Tapi belum nawari minum, minum. Ayo, minum, minum, minum. Ada Maria ini jadi lah. Kami ngerti. Aku ngerti Maria keuangan Wak Ebok. Saling tahu bela Bunda. Saling tahu. Siapa pacak disuruh nih? Eh, ngapo, ngapo? Hah? Ngapo? Ndak apa-apa. Tak tahu PD nih, lah tahu ada bin ini narasumbernyo orang Pal TV harus ada makanan. Tapi tidak Maria, kami tahu itu ecak-ecak be permen itu. Permen ini be. Tapi tidak apa-apa. Tempelan. Walaupun cuma air putih, Bunda, yang penting kebersamaan. Iya, eh. Minum ya, Pak ya? Minum, minum, minum. Aku minum ya. Eh, masalah minum dia juga tahu apa? Masalah ini nih untuk yang pakai sponsor. Oh, yang bayar baru kami kasih meraso, Bu. Jadi karno kami bukan bersponsor, kami tidak dikasih minum. Aku apa jadilah. Jadi apa dia Maria, nah kita tanya lagi dengan Bunda. Ya, dengan fokus, fokus. Para fokus ya, kamu kan pegawai, kamu pegawai, kamu ini dibayar. Ini Maria, aku yang jadi presenter, aku nanya kau. Iya. Kau kan ganti ke Wak Abah, nanyo. Nanyo. Oh, aku, oh, aku bagus. Iya. Jadi mohon maaf. Aku kan menghormati tuan rumah dulu. Kalau tuan rumah lah nyerah, baru aku masuk. Di sini nih presenter Cek Daus, aku Maria dah. Oh. No. Tidak ada. Begawe. Kau nyingok, mano kacamato plus kau? Aku dak pakai baik iko langsung. Oh ya Allah. Jadi aku nak nanya be Bunda, mak mano Bunda? Aku ni kan jarang mampir ke sini. Jarang mampir ke sini yo, karena ngapo? Ya jarang ada programnyo. Bukan ngapo, dah lagi. Bukan, bukan sibuk ya. Ada program. Masuk, masuk. Jadi jarang mampir ke sini kan, kapan ada program mampir. Aku bersyukur Bunda, alhamdulillah. Mimpi apo lah, jaku Ojan nelpon aku ni. Cek Daus di WA. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bisa dak datang ke Pal TV? Ngapo jaku e? Lah kepepet itu, lah ngubungi yai dak pacak, ini dak pacak, ini dak pacak. Ban serep. Iyo. Jiku tadi ada kasus apo e? Rupanyo idak, tolong Cek Daus, kata Wak Ebok. Oh, jaku sudah dak apo-apo. Aku ni Bunda, walaupun busi sosis somasi aku ni taat loyalitas. Iya, iya. Oleh Cek Eka dak pacak. Cek Mila dak pacak. Baru kau diingat wong Cek Daus. Dak apo-apo, Bunda. Kasihan dia, no. Berarti masih ada ingat dengan kita. Iya, dak apo-apo. Pengacara. Ya, Bun, mungkin bisa diceritai sedikit perjalanan Pal TV dari tahun 2005 ke 2015. Wih, sedih Maria. Aduh, sedih aja. 2020. Oh, 2020. Udah, itulah jaku korupsi di warung. 2015. Lagi korupsi Maria. 2005. Lagi barang-barang di warung. Maksudnya 15 tahun. Wah. Perjalanan Pal TV. Pacak nian dia ngelesnya. Tahun lagi dikorupsi. Tahun lagi dikorupsi ke nyo. Dah pacak dah berlaku ini. Jadi, silakan Bunda, pacak dak diceritake? Kalau Pal TV itu sebenarnya di 2005 launching. Terus jangan cak tegang nian aku lagi. Iya, iya, iya. Nah, gini aja, gini aja. Tolong dipaparkan bahasa Indonesia aja ya. Mana aja? Ya, biar lemak kita untuk menjabarkannya dan meruruinya. Nah, TV lokal pertama di Palembang, di Sumsel ini kan Pal TV. Nah, aku bagi kiat kenapa Pal TV itu bisa booming. Oh, mano tu, Bunda? Pertama memang talentnya. Oh iya, iya. Iya. Ya. Talent. Ya, talent. Terus, gilo, eh, kru-kru kita. Nah, telepon ini caknya. Baru serius tak jawab. Siapa di pojok tu? Ya, halo, dengan siapa, di mana? Halo, dari Pak Rudi. Selamat ulang tahun, Pal TV. Oh, terima kasih, Pak Rudi. Di mana, Pak Rudi? Pak Rudi di Cempaka Putih, Cek Daus. Di mana? Cempaka Putih. Cempaka Putih. Bang Rian kira-kira tuh Pati nih. Maaf lah Pak Rudi nih. Iya, Pak Rudi, nak nanya. Iya, nak nanya. Mau nanya gini, apa namanya, kalau bisa dimajuin lagi lah yang Wak Eboknya. Oh, dimajui lagi Wak Eboknya. Iya. Jadwalnya, jamnya. Jadwalnya dipanjangin lagi. Iya, jangan setengah-setengah kayak gitu. Tempat duduknya. Yo, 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 yo. Terus apa lagi, Pak? Ada lagi? Ya, gitu aja, kalau bisa semakin jaya aja lah Pal TV-nya. Amin. Terima kasih. Iya, panjang umur. Mohon doa, Pak Rudi. Ya, ya, ya. Ya, gitu aja ya, Pak, ya. Ya, makasih, Pak Rudi. Salam. Waalaikumsalam. Berarti Pak Rudi di Cempaka Putih ini pencinta dari warung Wak Ebok, Pal TV. Oh, kayaknya kita maju, Pak, semaju-maju juga. Kalau pacak sampai azan maghrib. Nah, balik-balik lagi, Bunda, tadi cak mana, Bunda? Nah, yang kedua kru, Wak, kalau kru. Kaki aku nambahin aku. Jadi krunya emang pinter-pinter, emang apa ya, mereka kerjanya anak-anak muda yang passionnya memang di broadcast. Ya. Iya, iya. Jadi inovatif. Iya, inovatif. Kita kerja tim biasa, menghasilkan satu karya itu satu kebanggaan dan kepuasan tersendiri. Wih, siapa? Oh, anak-anak nyampak. Ya, aku terkagum-kagum. Mungkin Bang Rian ada nak tambahin? Dah sih, kalau abang dari presenter ya? Ya. Lebih ke presenter dan sempat juga gabung, kita gabung juga jadi produksi. Ada dulu. Oh, telepon lagi, ini belum. Banyak caknya bunyi. Iya. Nanti kita nih, Apo gara-gara ado Bang Rian ini caknyo? Warung Ebok, dengan siapo, di mano? Halo. Ya, dengan siapo, di mano? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Cek Daus, sehat apo? Sehat. Cek Daus pulo yang ditanyo ni. Alhamdulillah, yang penting idup ini digoras. Keras. Iya. Badan waras, banyak beras, sikoknyo jangan dibahas. Iya, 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 iya. Dari siapo ni, di mano? Dari Cas, Karanganyar. Karanganyar? Iya. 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 Nak nanyo cerita? Karanganyar, weh. Yang cerita Studio 42 tu siapo, Cek? Yang nyipta tu. Panjang ceritanyo, aku cerita. Panjang. Panjang, agak nak apo, nak melok. Baik, baik, baik. Ya, itu bae. Ya, terima kasih. Waalaikumsalam. Nah. Pencipta Studio 42. Siapo, Bunda? Siapo yang baca? Siapo, Bun? Sebenarnya kalau cerita Studio 42 itu kan, itu banyak, ada di internet, ada di apa, di mana pun ada. Ya. Tapi kita bikin kreasi sendiri. Cak mano kalau itu tuh pacak diterima wong Palembang. Jadi idak lebay. Sampai pesennyo. Dan kita biasa ngasih gimmick-gimmick yang memang apa ya, menarik kayak gitu untuk Studio 42. Yang paling penting adalah talent. Talent itu tidak ada. Misalnya untuk lanang yang kanji itu tidak bisa dikasih wong lain kecuali Cek Daus. Cek Daus. Oh. Ya kan? Iya. Nah, ado lo kan? Ado lo kan? Kalau yang tua-tua kasih Ai Najib. Jadi, sebenarnya kepekaan kito pemilihan talent. Kalau ibu-ibu kayo mungkin aman. Kalau karakter Maria nih apa, Bunda? Jadi yang menciptakan Studio 42 tuh Bunda nih lah yang menciptakannya. Banyak aku. Tim kreatif, ado tim kreatif. Oh, ado. Banyak, banyak, banyak. Kalau zaman dulu tuh ado Mbak Dini. Ya, sebenarnya tim kreatifnya tuh banyak. Terus kita selalu sebelum bikin itu diskusi dulu dengan para editor. Benar. Bisa dak gambar kayak gini, bisa dak gambar kayak gini. Jadi, kayak cerita Semangko Pucet yang Rian Ermanda make sama Cek Eka, itu sebenarnya cerita lamo kayak gitu. Tapi waktu Pal TV bikin, itu pasti booming. Ya. Karena logat yang harus, cengkok Cek Eka itu harus keno Cek Eka. Jadi memang dibuat keno kayak gitu. Iya, benar. Nah, kalau Maria ini calak. Iya, iya. Dia kecil calak. Iya, karena kenapa dia calak, Bunda? Ngapo? Hah? Karno palak samo pantat dekat. Konek. Jadi utak nyambung dah. Cak itu, eh. Cak gile, budak. Kalau aku nih karakternyo si kancil anak nakal. Nah. Seperti itu, calak. Calak. Maria dak pernah teraniaya. Iya. Ya sudah, tanyolah Rian lagi kagek. Nah, Rian iyo. Tadi di sisi presenter kan, cak mano itu, Bang? Ya, di sini yang pasti kami di sini nih kekeluargaan. Keluargaan. Pal TV. Dari tahun 2005 sampai 2020 itu. Wih, lah lamo ya. Lamo. Kalu budak lah SMA, Cak. Iya, remaja. Iya. Remaja. Baru nak masuk SMA. Susan ngomong, Susan jangan diem bae. Dak ditanyo Bunda dari tadi, caknyo aku nak keluar ini, habis ini lah. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, sudah. Dak apo-apo. Oke, nyambung lagi kagek. Nyambung lagi. Iya. Nah, mungkin Susan bagi dulu, Mbak Susan. Susan, cak mano kira-kira perjalanan Mbak Susan di Pal TV banyak loh. Yo. Tidak sih. Mungkin karena Susan sudah harus dipanggil deadline juga kan. Jadi, mungkin yang dipertegas karena Pal TV itu memperkuatnya di kontennya. Ya. Konten lokal, konten pakai bahasa lokal. Itu sih yang sampai sekarang itu, yang pengikut-pengikut yang nyubo melokin Pal TV ndak bisa tepelok kayak itu. Iya. Karena Pal TV sudah jadi pionir. Menguasai kearifan lokal lah. Ya. Dan yang pertama, kalau bisa dibilang. Dan yang pertama, kito TV lokal yang pakai, menyiarkan bahasa kriminal pakai bahasa Palembang. Palembang. Iya. Terus Studio 42 jugo pakai bahaso Palembang. Benar, benar. Nah, meskipun yang Cek Daus galak cak-cak bahasa Jakarta. Iya, iya. Bukan cak dulu Cina buta itu. Iya, bukan cak betakak niga ya, iya, bukan. Bukan. Iya. Ya, itu tidak lepas ya dari ide Bunda juga, kayak itu yang membersamai Pal TV selama 15 tahun ini, kayak itu. Tim yang solid juga ya. Tim yang solid. Punyo tim yang solid, kompak. Kalau Bang Rian ini apa ya, sampai sekarang ni bantu Pal TV banyak, marketing, jadi sumber-sumber duit gitu. Wajar kayo, eh. Wajar. Makonyo rambutnyo tekuning. Rambut lah tekuning, nah. Oh, berubah lagi nih. Agak-agak ijo. Jenjangnya dari presenter, terus masuk ke kru, terus jadi marketing. Marketing. Saat ini marketing. Saat ini marketing. Tapi jadi tetap masih siaran. Masih, masih siaran Grebek. Sampai sekarang, Bang, masih siaran Grebek? Grebek masih. Tergantung dia. Oh, Kalau dia dak senang-senang, siaran dak senang. Cekau berarti. Cekau. Aku belajar dipanggil wae, Bunda. Pilih program Grebek kan apa? Kemarin kan di News. Banyak, karena sudah regenerasi. Oh. Kita kan setiap tahun ada audisi presenter. Karno program yang ratingnya tinggi. Halo, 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 Wak Ebok. Awak rai dak cocok di LM. Halo. Iya. Halo. Nak nanyo cerita jauh. Cek Daus. Cek Daus. Oh, iya. Dengan siapo di mano dulu, Pak? Dengan siapo? Dengan Ahyar. Siapo? Di Demang. Ahyar? Iya. Ya, silakan. Nak nanyo Cek Daus, laku nian caknyo hari ni. Mak mano, mak mano? Silakan. Iya, aku nengok Cek Daus tu kalu gregetan bae. Biaso bae ya. Iya. Ya, emang ganteng ni masih ganteng aku tapi. Ya. Anu, Cek. Mak mano? Kami ni kan wong dusun dah, eh. Dusun mano? Dusun dari OKU Selatan. OKU Selatan, ya. Waduh. Iya, iya. Ayo dah, ayo dah. Iya, cuman pacak nyingok PALTV ni pas kapan ke Palembang bae. Oh, pas ke Palembang bae. Iya, pas dusun dak katek PALTV tu. Beli sinyal. Iya, ada jualan. Ya, lama awak sinyal dari Palembang ke Muaro Duo, cuma dak dapet. Nah, belinyo dengan siapa? Kalau beli dengan Maria, yo. Pacak siaran sampai ke daerah. Iya, iya. Nah, itu untuk masukan untuk PALTV. Pokoknyo mantap lah. Iya, pacak begaya juga dengan kabupaten lain, caknyo kan, sama provinsi lain, ya dak? Ya. Iya. Iya. Ya, sering-sering lah main ke Ranau. Kami Ranau, bagus lah, Danau Ranau. Kami ni galak main ke Ranau, cuma galak nyusahke wong, dak usah lah. Lagi nak ajak main jet ski pulo. Iya. Pacak berenang apa, Cek? Hah? Pacak berenang apa? Kanyut lah. Oi. Kanyut lah, Cek Daus. Kito ni wong sungai, wong Kertapati. Ya, warung pinggir taman. Ya, kalau Maria jangan. Apa? Kalau, jangan ajak Maria, agak tenggelam dia. Yo, jangan, ayo. Ya udah, itu memang masuk. Yo, ayo. Ya, terima kasih, Pak Ahyar. Itu ke daerah-daerah, ya. Ya. Ya, kami datang ngeradak. Ngeradak. Ayo. Nah, caknyo tu aku lah dapet panggilan. Nah, oh, sebagai kagek lah dulu, baru lah duo segmen lah nak di, ini. Oh, pimpinan redaksi. Oh, yo, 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 maaf, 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 maaf. Redaksi. Iya, iya, iya. Kalau aku duluan ya. Pimpinan redaksi, Cek Daus, pacak. Mohon maaf ke Cek Daus. Iya, iya. Dak, dak. Aku, ya, ya, biarlah, lajulah. Biar kami yang mayar. Kan banyu putih. Tidak diminum kamu. Spesial untuk PALTV gratis air minum. Bella, Bella, kami mayar ya, Bella. Ayo, eh. Ya, ya. Assalamualaikum. Ya, ya. Dadah. Wak Ebok. Iya. Sukses ya, Wak. Iya, cantik nah, itu dia. Itu salah satu Srikandi PALTV. Benar. Putri Sumsel. Putri Sumsel. Iya, dia lebih memilih PALTV. Putri Begal. Ya sudah, kita nak iklan dulu ini. Iya, iya, iya. Mana ya, Cek Daus? Iya, iklan lagi. Jadi jangan ke mana-mana, pemirsa, tetep di Warung Wak Ebok. Ya, ya, terima kasih. Masuk. Silakan. Tadi kan Wak Aba ni dak katek. Iyo, Wak Aba ni lagi mudik. Ya. Wah. Nah, kita latihan di sini, Be. Kita latihan di sini, Be. Ya, sabit. Ya. Ah, jadi, jadi. Woi, pacak. Yang lain dulu. Anu. Kami duduk dulu, Be. Acil dulu kamu. Nah, itu Ferel di sini. Ini yang, sini, ya? Adegan yang mana ini? Tolong, Pak, kalau pawang hujan di luar, ya, Pak. Adegan yang mano ini, yang marah-marah itu, Be? Iya, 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 iya. Ini sudah. Pacak aku dulu, Maria. Oke, berarti kita jalan dulu ya, jalan di sana. Oh, sih, hati-hati, sih. Wah. Jangan ngomong soal nikah lagi ya, Kak. Pokoknyo, aku dak galak ngomong soal nikah. Aku tetep nak gawe. Kau ni ngapo? Dak katek perasaan nian, yo? Sekali be dak pernah mikiri perasaan aku. Kau pikir ajakan nikah tu main-main, ha? Kalu terus-terusan ditolak, aku ni sayang samo kau. Tapi, kalu terus-terusan ditolak, aku dak tau sampe kapan aku biso nahannyo. Buh, ngapo? Kak, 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 kak. Kalu urusan rumah tangga jangan di sini. Jangan bebalah di warung wong. Iyo. Kamu nak becerai apa kamu ni? Ini, ini. Men kamu nak becerai, aku ngurusinyo. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Jadi ini ni latihan, Cek. Oh, salah setting ini. Salah set. Blocking, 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 blocking. Bukan, bukan, bukan. Sini. Nah. Masuk. Galak-galak dipaksa. Ferel deket duit. Aku ni lah lamo dak ke sini. Njuk lah penghargaan dikit. Jadilah mak ini, Be, penghargaannyo. Aduh. Bukan, kamu tu ngapo? Tidak, kamu tu ngapo? Tadi tu bebalah depan warung aku ni, ha? Jadi ini ni latihan. Persiapan untuk, nah, akting, untuk persiapan FTV terdekat dari PALTV. Ngomong ponaan. Iyo, uji tadi nak becerai tadi, men becerai nak diurusi. Jadi kagek di PALTV ada FTV. Iyo. Ada FTV. Nah, ini ni pemeran utamanya. Oh. Ini ayo, ini ayo, peran apo ini? Kalu kami, yo, jadi bicik-bicik buang-buangan. Oh, buang-buangan. Kalau ini, ini apo ini? Ini. Iyo. Ini jadi bapaknyo si Ferel ini. Ini, sebentar, sebentar, sebentar. Ini bapaknyo? Si Ferel ini. Ini. Iyo. Mbak kocak ini. Tidak. Cek Daus. Iyo, iyo, iyo. Bunda ni sudah jingok yang mano yang paling mirip dengan Ferel. Ya Allah. Tidak, bahasa aku Ferel, tidak ada becela, kau becela. Iya, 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 iya. Kalu hidungnya masuk, Torik, ya. Masuk, ya. Cuman badannya agak kau kecil dikit. Ah. Ya, namanya bapak-bapak kan lebih besar pasti. Iya. Benar, benar, benar. Jadi benar, ini benar. Kapan tayang FTV-nyo nih, kira-kira? Iya, iya. Kamu deh, terus terangnya. Iya. Kalau untuk tayangnya kan kita sekarang lagi proses syuting. Terus agak di akhir weekend ini juga bakal syuting ke Indralaya. Oh, sini lah, ya. Bakal syuting ke Sekayu. Bawa talang aur bae, udah. Dekat dengan kandang bebek kemarin yang kita syuting itu. What, apa dia? Nah. Oh, ini dia. Cuplikannya. Boleh. Oh, ini Fikri ini nih. Benten. Betino udah kan lanang. Halo, aku Dwi. Ini Ayu Misan aku namanya Asri. Malu kan? Oi, Fikri. Berhentilah dulu. Alangkah dulu. Awak masih muda. Nyanyi lagu mak ini. Lagu zaman mak masih SD. Yang, yang, yang digoyang-goyang, yang. Gerak dikit badan tu, men kau sehat, agak ngecil. Cuma nak mantap di rumah, nyuruh anaknya bae sano sini. Tambah lebar badan. Oh, main audisi. Awas, Pin, Meh. Iklan, Cak. Kau dak sempat minum, minum lah, bingkek kau. Sabar, kau disuruh kau, weh. Yo, biarlah. Iya, kau. Banyak juga banyu. Ngapo, Pik? Bogok budak ni. Dak lah, Mak, bodoh. Cantik budak tu. Make komedo apo, make alat komedo yang online. Pokoknyo kagek Mak tenang bae, budak tu ku bawa ke sini, ye. Lebar ni, Mak. Sempak apo hordeng ini? Ya, asal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dwi, cak mano kalu kito naek sepur pojok langit ini? Tenang be, agek Ayu yang bayari galo-galo. Kalu Dwi bayari sepur bejalan ini, agek Ayu bayari makan. Nah, itu baru bagus. Memang seharusnyo kan Ayu yang bayar makan. Dek, numpang tanyo, Dek. Alamat rumah sakit. Ngapo, Kak? Lari di mano, Dek? Oh, nah, aku jugo dak terti, Kak. Ngapo, emang ado apo? Ado kakak ni, nah, katonyo kecelakaan. Nah, dioperasi lah, cepet ni. Ya Allah. Oh, ya, Dek Nisa. Nah, itu dia. Cuplikannya. Bemisan. Kalau misalnya tunggal bapak, tunggal mak itu bemisan. Dia tunggal mak dia. Tunggal mak? Iya, ceritanya dia tunggal mak. Ini, emaknya dua beradik. Pacak berarti ya? Nak ujung itu lah, dia pacak. Oh, kamu berdua bemisan ya? Yo, jadi Dwi ini ceritanya adiknya dari adik misannya si Cek itu. Berebut ini. Iya. Berapa ini? Iya. Apa kurangnya kami ini, Cek? Iya, pasti kami atur. Iya. Apa kurang kakak ni, Wi? Pengalaman ni pasti gitu. Nah. Ada menang ya. Aduh, ini dah gawe kamu ni, ya. Waduh, pertanyaan. Iya, waduh. Ada pertanyaan. Apa lagi nak tanya? Ini FTV ini kapan tayangnya, Bun? Nah, itu yang perlu tu. Bioskop, di bioskop, eh? Bioskop. Bioskop tutup. Kan masih bagus, tutup. Syuting bagus. Bioskop masih tutup, Cak. Oh. Jadi di PALTV bae. Heeh. Kapan, Bun, kira-kira? Rencana itu November, Desember. Jadi, oh, akhir tahun, ya. Kita kayak seminggu sekali dia tayang, continue terus. Oh. Ini kita akan rencana tayang enam episode, Adek Misan. Adek Misan ini enam episode. Jadi sekarang berseri, Bun, ya? Ya, berseri, proses syuting. Mini seri. Jadi FTV terus sampai ending. Setelah itu bikin yang baru lagi. Jadi PALTV mencoba ngasih nuansa yang beda lah kayak gitu. Iya, iya. Jadi variatif, eh? Variatif. Itulah luar biasa Bunda ni, kami dak pacak jatah sama Bunda ni. Iya. Luar biasa. Nah, ini. Bunda. Ay, memang ya. Lebay. Mungkin pemirsa di rumah yang nak nelpon. Iya, iya. Lagi banyak juga nah ini tamu kita hari ini. Ada nak main film, telepon. Iya, telepon bae. Ada memang perlu peran untuk yang KDRT. Jadi belum dapat yang nak di-KDRT siapa? Betino, lanang yang nak meng-KDRT. Apa nak audisi apa cak mano, Bun, ini? Yo, yang galak ditangani, nelpon. Jadi nak audisi dulu. Iyalah. Jadi dia kalau misal nangani ya, misal dia pernah, Maria korbannya, Cek. Iya, Maria lah. Ya sudah, kita angkat telepon. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa, di mana? Selamat ulang tahun, PALTV. Ya, terima kasih. Perasaan aku sebanyak-banyak itu Cek Daus dewek yang ganteng. Wah. Gua suka gaya lo. Sebanyak-banyak itu, Cek Daus yang ganteng, Cek Daus yang humor. Nomor rekening, nomor rekening. Oh, dengan Ahmad ini ya. Tidak, aku rasa Cek Daus ni apa, nyewa penonton. Suruh ya, telepon. Agensi, bukan agensi. Agensi. Ya, selamat ulang tahun tu, PALTV. Iya, iya. Ya, terima kasih. Oke, ya. Terima kasih, Pak. Yo. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ucapan. Ucapan dari pecinta, pecinta pasti nonton PALTV ya. Iya. Apalagi nak itu tanya nih, Maria? Mumpung lagi rame ini nih. Proses syutingnya ini makan waktu berapa lama nih, Bun? Iya, iya, iya. Setengah hari, 2 hari. FTV ini sekitar ada 100 lebih scene nih, baru selesai 20-an scene. Masih banyak. Masih banyak. Ya, masih banyak. Kamu berdua nih, bertiga nih. Tidak, pemainnya itu banyak sebenarnya, pemainnya banyak. Termasuk di sebelah aku main, ini main. Bang Rian masih melok main juga, masih di main, main. Jadi peran apa, Bun, Bang Rian? Wong kayo. Wong kayo. Oh, ya suai lah, suai rainyo. Cek Daus galak jadi ini. Antu banyu. Antu banyu. Kita ada judul itu, Antu Banyu. Tidak, amen di samping ada ini galak, Cek Daus. Antu banyu. Ya, biarlah kami yang gilo-gilo bae. Iya. Ya, antu banyu gilo. Antu banyu gilo. Antu Banyu Gilo judulnya. Kami yang studio-studio bae. Karena kali FTV ini dak masuk hitungan kita nih. Ngapo? Dak, kita ni ketimun bongkok, dak masuk dalam timbangan. Jangan kecil hati, siapa tahu Bunda ada ini. Iya, tadi kan dah buat film Antu Banyu, Rian nak sponsor ya. Paling tu kayak dibuat ibu untuk bikin suara betok bae gitu. Aduh, sama Rian, sama Rian, suara betok Rian. Iya aja lah. Kalau nak syuting pun, Bunda ini, Bunda. Iya, tapi masalahnya kan kalau FTV ini bedanya dengan Studio 42. Kalau Studio 42 itu kan improv ya. Kadang-kadang talent kayak Cek Daus, Yai, semua-semua itu tidak perlu dikasih skrip. Tapi kalau film itu harus pakai skrip. Mereka harus patokan bener sama skrip. Itulah Bunda, aku nak ke Jakarta tu, Bunda, itulah. Nah, lah dipanggil lagi kita nak iklan. Idak, nak iklan. Iklan lagi ye, kagek kita sambung lagi nih pemirsa di segmen terakhir. Di segmen keempat, jadi pemirsa jangan ke mana-mana, tetap di Warung Wak Ebok. Ya. Ye, balik lagi kito di Warung Wak Ebok. Nah, sekarang cak idak be sudah segmen terakhir ini. Kebersamaan kito, yo, ngobrol-ngobrol. Bagi pemirsa di rumah, masih dak kito ngundang penelpon? Boleh, boleh, boleh. Boleh sikok lagi lah kali ye, penelpon di rumah di 0711 380022. Masuk, Mbak, ya Allah, ini di siaran kita pecah. Nah, lo tak makan. Wah. Duduklah. Ini jadi emaknya Asih. Iya, duduklah, sebabnya suara kau dak kedenger juga. Iya, iya. Hari ini ulang tahun Asih yang ke-15 ya. Iya. Jadi cerita, bukan, cerita FTV tadi apa dia, Bunda? Oh, cerita FTV. Cerita FTV. Sambil makan, makan, makan. Belum, belum. Kacang dulu, makan. Cerita FTV ini sebenarnya ceritanya cinta segitiga. Jadi Ayu Misan ni nolak-nolak lanang ini, cowok ini ditolak terus sampai cowok ini ngajak kawin dak galak, mati-matian dak galak, dak galak. Yang Ayu ni pacaran samo wong lain. Pacaran samo wong lain, dicampakke. Nak balik, pas nak balik, adek misan tu lah sudah ngembatnyo. Nah, Ayu Misan. Salah Ayu Misan. Jadi lagi ada konflik antara dua keluarga kayak gitu. Sudah Sih, salah Sih, ada aku Sih, tenang bae Sih. Tapi ya, nasib cowok itu buruk, akhirnya dilepas juga oleh adek ini karena mereka merasa pentinglah adek misan daripada lanang. Memang lanang itu cak itu nih, itu dia intinyo, Bun, ye. Jadi pentinglah keluarga. Pentinglah keluarga daripada cinta. Cinta pacak dicari lah. Jadi buat pemirsa PALTV, kalau nak lebih ini tonton terus. Iyo, kagek bakal tayang di bulan November atau Desember. Ya, nak dukungi program itu boleh, iklannya dah. Iya, aman. Kita juga harga yang bagus ya. Iya. Dan juga masih dienjuk kesempatan untuk yang peran ditangani sama. Nah, iya, KDRT tadi. Ya. Untuk peran yang ditangani sama yang nangani. Nah. Contohnyo kagek nangani siapa? Maria, klepuk, klepuk. Bantu banyu tadi, Cek? Ya, bantu banyu tadi. Itu FTV berikutnya. Ya. Jadi, ngapa kita harus ada di awal, ada adegan kekerasan KDRT? Jadi membuat trauma lah si Asih. Jadi, mati-matian dia dak mau nikah karena beberapa temennya itu di-KDRT. Jangan Sih, jangan Sih. Dan biasa memang itu terjadi di dusun-dusun. Ya, jangan Sih, ya, kesian Sih, dak boleh. Nganggur barang tu. Ya Allah, Cek Daus ini dah. Wak Cek ini lah lama dak ke sini. Iya, ya, Pak. Ngojong itulah, itulah. Itulah galak ngomong banyak barang nganggur tu. Barang di rumah apo. Iya, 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 iya. Sofa dak dipakai be, barang nganggur. Jadi sekarang kita ulang tahun. Ulang tahun. Ya, hari ini kita merayakan ulang tahun Asih ya. Oh iya, Bang. PALTV, Cek. Oh iya, mainlah, main Wak Cek ini malah datang. Korek, korek, korek. Bol. Iya. Katonyo nak ada yang lain, inilah Bun, apa tumpeng dak jadi ini. Dak usah, ini bae, ini rasa bae. Tiap. Banyak makanan Sudah Bun, mewakilkan sana. Ya. Wakil Bun. Masuk, jadi, masuk, masuk, masuk korek. Jadi, masuk korek. Jadi, 15 tahun ini ditandai dengan Maria niup lilin. Mudah-mudahan Maria panjang umur. Amin, amin. Umur 15 tahun. Makin setia, Bun, makin setia dengan PALTV. Kita mudah-mudahan, apa lagi, Bunda? Maria, ini umur Maria 15 tahun. Bun, sisonyo, Bun, eh. Enggak, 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 Maria, terbalik, Maria, umur kau ni. 51. Oh, ini khusus PALTV. Oh, iya, iya. Mudah-mudahan di umur yang ke-15 tahun ini PALTV sukses. Amin. Semakin jaya. Amin. Mudah-mudahan presenter-presenter yang cantik-cantik ini cepat berkeluarga. Ya, apa hubungan? Kenapa nak cepat berkeluarga? Kenapa? Ada anak dua lagi pakai. Ya. Karirnya meningkat, ya. Amin. Dapat suami pejabat. Amin. Dan PALTV dapat iklan-iklan promosi yang bagus. Selamat Musik, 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 mana? kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilin, tiup lilin. Baik. Bunda, Bunda. Bunda, Bunda, Bunda. Mak Len, Mak Len, Mama. Masuk, masuk, masuk. Buka, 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 make up, make up. Ya, Warung Wak Ebok. Anjas, Anjas, Mas Anjas, Mas Anjas. Ayo. Selamat ulang tahun yang ke-15 untuk PALTV. Memang punya kita. Potong kuenya, potong kuenya. Semoga. Mana sendoknya? Mana sendoknya? Makan lilin. Ya, suap kuenya, suap kuenya. Oh. Abang lihat, Bang Rian, Bang Rian, Bang Rian. Untuk siapa? Untuk Bang Rian, senior, senior. Mana sendoknya? Senior. Di belakang, belakang sendok, mana? Mana sudunya? Mana, Bun, Bun? Ya, terima kasih kepada Bang Rian yang sudah gabung dengan PALTV dari awal. Yang tahu suka dukanya PALTV. Jangan nangis, Bang. Biasa, Pak, ya? Maria, Maria. Maria, Maria. Eh, Daus, ya, Daus. Kasih lilinnya. Sebentar, Bunda, sebentar. Ya Allah, aku dak pernah ulang tahun Bunda, aku ni. Bunda nyuapi aku, Bunda. Ya, makasih, Bunda. Ya Allah, Bunda. Terharu. Bun. Yang punya warung, yang punya warung, yang punya warung, yang punya warung. Apa enggak nyaman? Bawaan bayi. Dikit deh, Bun, dikit deh, Bun. Iya. Bawaan bayi. Ya. Oh. Iyalah. Ada Bunda. Buat Ini Bunda. Cabut Bunda. Saksikan terus Warung Wak Ebok setiap hari Rabu jam 3 sampai jam 4 sore hanya di PALTV. Memang punya kita dengan narasumber yang berbeda dan presenter yang itu-itulah. Diganti, diganti. Diganti, diganti, diganti. Kami ucapkan selamat ulang tahun lagi. Kontrak sampai mati. Selamat ulang tahun lagi untuk PALTV yang ke-15 tahun. Oke, sekali lagi. Jaya selalu. Anniversary ke-15 tahun untuk PALTV, memang punya kita.